Good day, my beloved people of Southern Cameroons, Ambazonia. Na wuna brother again this, Big Katika, Eswanganda, Mangu Monene one, the territorial warrior. Wey the Almighty God don bless me this today with the gift of life, as e bless wuna for that side so wey wuna dey watch me. Wuna know our normal tradition, Big Katika no go ever forget for remind wuna, make wuna put wuna hand for that share button and also for that like button. And if you never yet subscribe, as you dey watch we for YouTube or na for Facebook, whatever platform wey you dey watch we, subscribe, make we dey match fire ahead ahead. We get a lot for talk as a lot don happen, but as wuna see am for our title, we go really concentrate for elaborate on some very important issues. But we go just highlight. Thank you as you dey join. Na to share, call your brother dem say Big Katika dey live and direct, because we never share the link. So just help we put your hand for that share, share the link for whatsoever group, whatsoever platform, any side wey you dey watch we. Call your brother dem say Big Katika dey live and direct. A lot don happen for this short time wey we go just highlight on that a lot, before we enter for our topic proper proper. Like the lady wey dem arrest yi for Bamenda, wey General Ndiba Nawata arrest yi, wey dem suspect her to be a spy, wey dey spy on dem for La République du Cameroun military. Unfortunately, dem deceive this our sisters, dem dey always deceive dem say, "I go marry you, I go marry you." Sotey dem don give am belle. According to the interrogation, e dey show say that our sister, na yi dey help the military dem for that attack wey dem be kam attack kill people for market, because dem pass na through their compound for corner short wey na only person for that community must know that corner short too well. So na that our sister be give information, dem kam attack market. So General the only bro be dey ask am say, Ndiba be dey ask am say, wuna see the our sister now, e already dey with belle. How we go do this kind situation? Wuna tell we, make wuna say sef, wuna give wuna own opinion. We comot for dey go for North wey dem don go arrest one prominent businessman because of say dem go for go arrest his son with the pretext say na his son help Issa Tchiroma Bakary for escape. Now as we dey talk so, dem don burn Chinese camp down to ashes. As we go again for Douala wey the DO don summon one mayor for Wouri because e say the mayor say Issa Tchiroma win. So a lot of arrest dem still go on, as I be tell wuna say Grand Atanga go arrest plenty people. Say no be only we now we don be enemy of the state, wey we be dey talk about the independence or the freedom of Ambazonia. Many people, even the ones dem wey dem be say, "I no want put my mop for this Ambazonian thing", dem don last turn up for be enemy of the state because of this election. Just like how I be tell wuna say a lot of arrest dem go take place. The arrest dem dey still go on. I be say dem go just want make tension calm down. Then dem start pick people one one. As we dey talk so, still for North, dem say dem don arrest a lot of La République du Cameroun soldiers dem wey dem dey suspect say dem dey support Issa Tchiroma. Just like how wuna be hear senior comrade John Mbah Akuro be talk say dem don bring some modern technology wey dey spy on people their phone. And wuna no forget, MTN don be their strong ally, and even Orange. So times like this, dem go need MTN, need Orange, need Camtel for spy on people their information. I be don tell wuna say me, I be network engineer. I know weti wey I dey tell you. Say all those network companies, dem get servers wey as you dey communicate, e dey save for their server, wey if dem want get back that information, dem fit go retrieve am. Because all those network companies, dem get their server for security reasons. That's why you see most of us sometimes we hardly communicate without VPN, because with VPN you don switch from that network. That's why when me, I want call like somebody for ground zero, I dey tell you, put on your VPN. But I no know why most of wuna no di download VPN, wey VPN na free. Because if I get my VPN, you get your VPN. Forget that thing wey dem say WhatsApp call na end to end. Direct call cannot be end to end, and devices dem dey now wey dey track WhatsApp call. But if you get your VPN, I get my VPN, we don switch from their network, so dem no go get access to that network. Although modern software dem dey wey e fit still crack am, but they are very, very expensive. And wey the software dem no go fit easy for mount am for all man e phone, but the easy way wey dem fit capture wuna na through direct calls. Why? Because dem get some, like we network engineer, we get some certain words or some certain things dem wey we fit set am for the system. For example, dem fit go for that system, dem set Issa Tchiroma. Dem set some certain things dem wey as you dey talk, e go indicate say the one dey talk na concerning this thing dem. Like for we Ambazonia, dem fit go set Ambazonia. So when any call dey go on for Cameroon, dem go dey look the call. When something appear for dey like Tchiroma, dem go listen to the call because dem be interested, dem dey go for that direction. When something indicate for dey like Ambazonia, dem go go into the call because e dey talk something to that direction. Mostly if e dey comot from abroad, dey come outside. So, like this period wey North dey fight, dem need to set some of those kind of things dem for their system. Wey some certain words dem, some certain things dem wey if you dey talk, e go indicate for that system. Dem go quickly go start listen to that call. So e easy for track through direct call. But WhatsApp own, your VPN end to end, because those software dem wey dem fit crack WhatsApp call and others, e be very, very expensive. I dey tell you like a network engineer. Me, I do networking. I do both software and hardware. I be a whole network engineer. So when I dey tell you some of these things, I know very well. I know how we fit track things. I know how we fit fish out information. All these things dem, dem dey be record for a server. But to monitor all people at one time, e be very, very difficult. So that's why we go into the system, we set some particular words or some particular things dem wey if you dey talk, e go indicate. Just like when we dey mount CCTV. We fit mount CCTV, we leave am for night, for day, we go we. But once you enter, we get indicator wey go indicate even for our phone say person don enter that place. We open the camera immediately, start watch wetin dey happen. We get some very things dem or some parameters dem wey we dey set am, wey if you cross that parameter or you do some certain things, e go indicate, e go send we message or e alarm. So dem don put most of that kind things dem too for their system. So e easy for dem for identify some of those soldiers dem wey dem dey work with Issa Tchiroma, most especially if dem dey do direct calls. Most especially when dem do direct call, MTN fit fish am out. That's why dem dey catch many of these people dem. So now, you go ask yourself say, why La République du Cameroun dey tell you say Garoua, North don dey calm down, tension don dey calm down. Then dem dey go ahead go arrest people sotey e dey cause violence again, sotey dem don go burn down Chinese camp. Ask yourself say, wetin Cameroon dey fear? That's why if wuna look the title for our village, we say, wetin Cameroon be threaten of? Wetin Cameroon dey fear? Wetin Ngongo government dey fear, wey Senegal don come send dem letter of congratulation? American embassy for Yaoundé don send dem letter of congratulation. Wetin dem dey still fear, wey Biya dey tweet for e Twitter handle say this election crisis so e fit destabilize the country? What are they afraid of? The same dem wey dem dey tell you say Issa Tchiroma dey na for Senegal, and Senegal don tell yi make yi leave. What are they really afraid of? That is what I want to discuss with you. Ben Modo don comot dey tell wuna say dey so dem don create armed groups. That's why wuna see I no post that video, I no come talk with anything, because me, I dey take everything with a pinch of a salt. Because one, Ben Modo na a businessman. Na a businessman, so e fit dey fight na for yi interest. You know how the crisis wey yi don get am with contract. So yi believe say yi fit seize this opportunity now for threaten the government so that yi fit get more contract, na one option that. And two, e fit still dey find way for fight for revenge for wetin wey the government don do yi, na another option that. Or third, e fit dey support genuinely. So Ben Modo na that kind person wey e get the money fine wey fit finance army, so dem no get for take e threat too light, if at all e no be insider wey e dey just want for gain e own contract. E want threaten Ngongo dem because e know the way the system dey work, gain e own contract dem. So dem need to, if truly e no dey do am na for threaten dem, make dem give yi more contract or more businesses, dem need to be afraid of yi, because if e dey do am for revenge or truly if e dey support Issa Tchiroma because e want yi own position too for the government, a juicy position, or e want dey get contracts dem directly. So dem need to think that thing wey e dey talk very well, because e get the ability for create those forces wey e dey talk, e get the money. And I no dey see Ben Modo dey come make forces na inside Cameroon. No, I no dey see Issa Tchiroma dey come make forces inside Cameroon. So wetin wey Cameroon dey really fear? First, na place wey Issa Tchiroma dey. I don hear dem dey come talk say Issa Tchiroma dey Senegal. I dey ever tell wuna my things like how I be dey always tell wuna. I say Issa Tchiroma no dey Cameroon. For that my video, I say if yi dey Cameroon, that mean say yi don compromise. I say wuna forget say dem say some loyal soldier dey help yi escape. Dem fit help yi escape, but if Issa Tchiroma come back for Cameroon or yi dey Cameroon now, dem for don arrest yi. So if yi dey Cameroon, yi don compromise. Yi no dey Cameroon. Now wuna say wuna don hear dem say dem don come tell wuna say yi no dey Cameroon, for confirm wetin wey I be tell wuna. Because wetin wey me I dey see am, most people no dey see am. That's why La République dem dey always take time listen to my messages. And any man wey tell you say Issa Tchiroma dey Senegal, na lie. I no see Issa Tchiroma for Senegal. I see Issa Tchiroma for one of these Sahel countries dem. Either Niger, Mali, or Burkina Faso. Remember the message wey Ibrahim Traoré send am for Paul Biya. Na one thing that we get for remember. So me I dey either see Issa Tchiroma for Niger, Burkina Faso, or Mali. One of those three countries. And na the worst thing that wey make Biya be afraid of pass. Because these countries, dem no dey hear that thing wey ECOWAS dey talk. Dem no dey hear that thing wey African Union dey talk. Dem no dey hear that thing wey European Union dey talk. Dem no dey hear that thing wey all this world power dem like UN dey talk. No, dem don form their own Sahel state wey dem believe say whatever dem dey do, e be right for use power for take back their country wey the Europeans dem don influence some Africans dem for take am. So if Issa Tchiroma dey go alliance, una remember wetin wey yi correspondent dem don dey talk, wetin dem don dey tell una say Issa Tchiroma dey with some countries wey dem dey support yi. Dem no wan expose this young country. What? Which country na a young country for Africa? If dem call a country a young country for Africa, I know say na a country wey dey begin a new kind of democracy or a new kind of system. So no think say Issa Tchiroma dey Nigeria. No think say Issa Tchiroma dey Senegal as dem dey talk. Either Niger, Mali, or Burkina Faso. And yi fit dey there, because La République du Cameroun government know wetin wey I dey tell you. La République du Cameroun government know say yi dey for one of these country, either Niger. E know very well. And e know say those leaders dem for there, dem no be French puppet. So e no go easy for dem for deceive some of those leaders. And most of these countries, they are Muslim countries. They are these Islamic people. So dem go easily relate. And their cause wey dem stand for na just cause. Most of dem na Pan-Africanists, wey dem know say Yaoundé government na puppets. So dem go easily relate with Issa Tchiroma. And La République du Cameroun know say if three countries or even one stand for back Issa Tchiroma, dem know say dem no dey talk now na about giving the pikin dem for ground arms. No, dem no dey talk na about that one again now. Any man wey e shidon dey yi dream, e dey sleep for yi bed say La République du Cameroun dey fear say e dey so Issa Tchiroma go carry gun give am for pikin dem, or e dey hope for Cameroon military. I tell you my truth, you dey lie. Because a person like Ben Modo wey dey talk of armed conflict, wey dey talk of arms and defense, e get the money very well, na billionaire. Issa Tchiroma sef get the money very well. And if some government dem dey support yi, then una start expect na say na army from different side go fight una, rebels from different side. And Biya know that one very well. Yaoundé know that one very well. So if you see dem dey go ahead dey arrest prominent people, like that businessman for Garoua, wey dem know say get direct connection with Issa Tchiroma, na people wey dem get money fine, wey dem fit sponsor cause. Dem dey do these things na because dem wan use am like a bargain. Okay, Issa Tchiroma, if you no do this, we go release this. When dem dey arrest the family members with this, after all the warning, dem dey still arrest people. Na bargain. When dem dey arrest some military, dem know say this military dem dey in accordance with yi. When e spark, dem go back yi. So Biya know wetin wey dey fear. Na una the citizens, una feel say everything don be over. So I dey hear una talk say everything don be over. So long as Issa Tchiroma dey out of the country and e still be determined for fight for yi victory, my brother, there is danger in the air. Because first, place wey Issa Tchiroma dey, the country no dey support Biya. And if the country no dey support Biya, guess what? The country no dey under any European pressure wey go pressure dem say, "Leave that, tell that man make e leave your country." No. The country no dey under EU wey go pressure dem. The country no dey under ECOWAS wey go pressure dem. So na one of these three countries wey I call am, wey Issa Tchiroma dey there. I dey talk because La République du Cameroun government already know. Forget all that propaganda wey dem dey make am, wey I don see black leg dem dey post am say e dey for Senegal. Na just for give you hope say e dey for Senegal illegally. Dem wan just calm down tension. But me, I dey come tell the public the truth, make dem know wetin dey happen for the country. Issa Tchiroma dey na for one of that Sahel country, that Sahel region, wey dem don form their Sahel Alliance. I know that very well. My God-given instinct no dey deceive me. And another thing wey my God-given instinct dey tell me na say all that thing wey Issa Tchiroma dey talk say loyal army dem, dem go come fight for yi, dem dey for defend yi, na lie. Army wey go fight go comot na for different side, although some dem for Cameroon go join. And Biya know. Biya know say a plan like that dey take place if their negotiation wey dem dey go underground no go work, because they are still discussing with Issa Tchiroma right up to now wey we dey talk. Wey if the negotiation no work, una go see am. Army for Cameroon. And dem dey just make this thing na say make e no be like say army for different country don come enter attack Cameroon. That's why dem dey make am in such a way e go be like say no, na loyal army dem for Cameroon. Because if army comot for Niger come attack, e go be say Niger don attack Cameroon. Or Mali, e go be say Mali don attack Cameroon. Or Burkina Faso, e go be say Burkina Faso don attack Cameroon. No forget, Niger share border with Cameroon for north. So if dem talk say e dey for some country closer to Cameroon, wey dem no wan reveal the country identity because na a new country, you need to be twice. So if army for that country dey comot for come attack, if some army for that country dey comot for come attack, e go mean say na that country dey attack Cameroon. So Issa Tchiroma get for look now another way. The other way now wey Issa Tchiroma need to look am now na for claim say na loyal army dem inside Biya regime dem dey support yi, so that e no go be say na army for different country come attack. So Biya know this very well. Yaoundé know this very well. That's why Yaoundé dey panic. Somebody go say, "Big Katika, you dey talk all this thing. You really be happy say make war take place for La République du Cameroun?" At first, when dem be dey kill we for Southern Cameroons, I be want make dem taste wetin we dey go through. But when I come see am say the citizens for La République du Cameroun and even many of their elites no be our problem. Na just some few handpick of people dem dey kill we and then keep that country backward, I feel pity for dem. When I see wetin don go on during this election period, I feel pity for dem. I will tell you with my full chest say no, I no want make war take place today. Because na the poor citizen dem go still suffer. When I see when military dey kill the poor citizen dem for street, wetin dey happen? The people wey na dem dey cause the problem, dem dey for their room, dem dey drink their champagne, dey provoke people. Dey tell dem say dem summon the courage for thief their election, for thief their vote. So for me, I no want make war take place. And then another person tell me say, "Big Katika, you as you dey so, if dem give you power now like president for make decision for Cameroon, you go divide Cameroon, make Ambazonian go yi own way?" I tell the person say, if you move sugar for inside tea, that tea no be tea again, na mbolo. I mean say if you move sugar for inside tea, you make tea, you no put sugar, no be tea again, na medicine. Yi say, "Wetin you mean?" I say, dem be get their one party system. Na we be bring democracy. Dem be get na only their gendarme wey na army, wey no know wetin be peace, e no know wetin be dialogue, e no know wetin be anything. Na we be bring police. Their educational system dey be the worst for Africa. Na we bring our West Africa educational system for modernize their educational system. Not only that, many developments wey don take place for that their country, na we don dey oppose. Even today, dem get the mind for wake up fight, na thanks to us. Ask yourself say wetin for be Cameroon if Southern Cameroon no be join dem? Just ask yourself that simple question. Look Central Africa. Just take example for Central Africa, na so Cameroon for dey. Backward. So dem need we more than which we need dem, not only for our resources, not only for our petrol, not only for our knowledge, but for the contribution wey we dey contribute for their country. Remember the time for coup d'état, na so so Southern Cameroonian help dem wey Biya still dey for power. Remember the time for their Maquisard war, na so so Southern Cameroonian help dem, Anagho dem, with mobile wing police. So, but no be the reason that wey I talk say I no go divide Cameroon. Wetin I go do na say I go make Southern Cameroon a country. Yeah, Southern Cameroon go be a country. Now some people dey already ask am say, you no go divide Cameroon, but Southern Cameroon go be a country. How? There are countries inside countries. With the sense say I go give Southern Cameroon a full autonomy. If I say full autonomy, make e go back with e mobile wing police and e military. Make e go back to educational system, e culture and everything. The only thing wey we go share with dem na identity. And wey the identity go identify the two Cameroons. The Southern Cameroons, wey na Ambazonian, we go like for put the name Ambazonian, and the East Cameroon. Wey mean say they go be independent, we be independent. But we will still be like brothers. Wey mean say they fit travel to our country, we fit travel to their country. We fit work for their country, they fit work for our country. But no be inside government. Yeah, it was good. No be inside government, with the sense say some strategic political positions like prime ministers, governors and senates, chiefs, all those strategic positions, they no fit hold am. But for common work dem, some kind of work dem like teacher, dem no fit be teacher. Military, dem no fit be military for our side. But in companies and some other places, dem fit work. I dey talk so because we want make the demarcation be very, very clear. We want make the only thing wey we go share am na only things like access to our country, access to their country. They manage their resources, we manage our resources. We be in our area, they be in their area. We get our government, they get their government. But they will get access to our country wey a person with La République du Cameroun ID card fit work for company, but some strategic government positions, they no fit hold am, as well as we no fit hold their strategic government positions. Because if we totally leave dem, that serious competition no go dey wey go help dem for fight these thieves for their government, for dem for grow. Because when we are together, they will dey admire, say, see the way Southern Cameroon, Ambazonian dey grow. We, we dey backward. So dem go always still dey compete with we. Some people dey say even if we separate, dem go still dey compete with we. No, that one dem go tell dem say we be another country. So if you ask me, I go tell you say me, I go make Southern Cameroon a country, make La République du Cameroun a country, but we go still be one. Many countries dey wey dey exist like that. I no want go start cite examples wey they get their national team, they get everything. Because these people, I don realize say they need we more than weti wey we need dem. Now, coming back to Ambazonian side, wey some communiqué don leak, as wuna know say La République du Cameroun, before they do something, they dey first leak am. Wey say they want send Ngala Gerard and some other people make they come talk to Ambazonians for diaspora. Yes, dem know say when this fight start, all weti wey Ambazonian go need am na ammunition for support yi defend yi own territory and money. So now, weti go happen now? Dem want find way for close this other face so that dem no go get too many fronts for fight. That one be certain. But all the thing dem wey dem tell dem make dem do, dem never do am. Dem say make dem release political prisoners. But let me tell you, Ambazonians, wuna know Big Katika dey ever talk the thing. I dey talk like person wey get foresight, and I dey talk like politician. Now, La République du Cameroun no fit release Sisiku Ayuk Tabe or Abdul Karim dem or Mancho BBC dem. You know why? The stakes are high. I don talk na grammar so. If they dare now so, e go destabilize their government the more. Because these people go come outside instead create a stronger force now wey dem know say the government be fragile. So the government being aware of that, wuna no forget, La République du Cameroun, dem get expert dem too wey dem dey advise dem. They cannot release Sisiku dem now. Even the ceasefire wey we dey talk, La République du Cameroun no fit cease fire now for northern zone or for southern zone. Dem no fit do am now. Because dem believe say dem go give Ambazonia more time for reinforce now wey the country dey fragile, wey they dey lost ground. Dem no go cease fire. The only thing wey dem fit engage on now na dialogue. And if all we, we agree say na only dialogue fit end Anglophone problem. I know say I don first talk say I no fit share the country, na for cajole dem, make dem believe say we get good faith. Yes, I dey want cajole dem say I no fit share the country, make dem believe say we get good faith, but make dem know say Southern Cameroon go be a country with the army and everything, so that dem no go ever dream for their life again for attack we when dem know say we get an army and we go invest more on army. Make dem no doubt our size, make dem no judge our size. We big pass Rwanda. So if Rwanda fit get a whole army wey dey worry big Congo, so make dem no judge our size. We are more than 8 million. We are more than Rwanda in size. We are more than Equatorial Guinea in size. We are more than even many African countries in size. So make dem no judge Southern Cameroonians, their size and their population. Even if e need na say make we take 3 million of our population build army, we will do that. Because wetin La Republic don do for we, it will never repeat again. We will never have joint military. We will never have joint police. Many of those things we no join am with wuna. So if I talk say I no go separate the country, wuna get for understand say Southern Cameroon go get a full power like a country. The only thing wey dem go get na access to our country. Na the only thing that, wey mean say if you dey come for Southern Cameroon, you go get a different passport wey na Southern Cameroon. If you dey come for Southern Cameroon, you go get a different visa wey na Southern Cameroon visa. But we go get one passport wey the passport go state the two Cameroons. We go get one ID card wey go state the two Cameroon, East Cameroon and West Cameroon, Ambazonia and the Republic of Cameroon. E go state am very clear. We get our two different airport dem, two different visa, everything different. The only thing wey we go share, as I don tell wuna, we go share na only identity, and wey that identity go get a clause, because wuna no go fit work for some positions dem for our government like military, some position like governors, some position like senate, all that kind position. Wuna fit only work for our companies. Yeah, wuna fit work for CDC, wuna fit head CDC dem like supervisors, some kind things dem. But when e come to administrative position, wuna no go join. No, wuna go for wuna own side, go do wuna own administrative position, because wuna get a very corrupt administrative system. So na wetin that wey go happen. So that being said, I dey tell Ambazonian dem say, wetin wey e dey na say, anything wey go take place, e go take place before na dialogue first, before any release of prisoner, before anything. Because at this moment in Cameroon, mostly now wey Cameroon dey shake, Cameroon no know wetin fit happen. The last thing wey Cameroon go ever do now na for release those people, Nera 10 now. Dem fit release some of those small small shinangong dem wey dem be pick dem during that period for protest. Dem fit release that one dem. But you see those big figures? No. You see ceasefire, dem no ceasefire now. Wetin dem fit do now na for engage for dialogue. So wetin wuna get for dey ask am na say, yes, we dey open to dialogue, as we don always talk say we dey open for dialogue. But no be for dialogue with any shinangong. If Biya or Dion Ngute or the Ngoh Ngoh dem sef sef, dem no dey come see we, dem dey send na this small shit no wipe lass dem. Make dem come see we, we no dey talk we with dem. We no dey, because before dem release any prisoner, there must be a dialogue. Before you see Hamas release some Israeli prisoner, too much talk don pass over ground first. Dem no dey just release prisoner so. Wuna must get some certain form of agreement before dem fit release wuna prisoner. No just feel say you say before wuna waka talk, oh, wuna release our prisoner. No. Wuna get for bargain on something. Dem fit tell wuna say, okay, wuna stop ghost town, we release prisoner. Wuna agree, wuna sign, dem release the prisoner, wuna stop ghost town. So na so, dem fit tell wuna again say, okay, wuna cease fire, we do this one. Small small, na so dialogue dey develop, na so crisis dey end, na step by step. You no just wake up tell dem say, release our prisoner. Wetin be your own form of the bargain? Okay, wuna dey talk now say because the prisoners dem be innocent, because many court don talk say make dem release dem. No, La Republic dey use that prisoner keep dem captive because e wan use dem too for bargain. E wan use dem against wuna. So na yi own strength, na part of yi own strength that beside yi military strength. You no just tell yi say, okay, give up your own strength. Wuna get for go into discussion first. So, wetin Ambazonian dem need to dey ask La Republic now na say, one, if you want make we talk, make am a public announcement. I mean say, Biya, go for your website, go talk say you wan talk with Ambazonia. No be this thing wey wuna dey do am back back, wuna dey go pick two people dem, send dem, make dem come see Ambazonia. No. Go for your official website as you dey post. Just like how you be come for your end of year speech, you say you will continue dey kill Ambazonians. So make a speech, talk say you don decide say you wan talk with Southern Cameroonians, Ambazonians. Then you list the representatives wey dem go carry the dialogue. After you do that, Ambazonian dem go meet up and make the minutes for the dialogue dem be known for the public. That one na the first step. I don go, we go come again.